Pèmè nvm chvngmaqé dèní rá kadø wa nø vjú røtlv́m wa dang mvshǿl cv̄nshìlv́m weí vjú røtlv́m dang nø kàngpè Yesuí ang kaq kv́m vsvng rì kadø vjú røtlv́m shvngøt yà ngì we v̄le. Mati shvngøt tut shvngøt ciq kèní shvtciq vdòng taq vl we mvshǿl yv̀nglv́m íe. Tiq, èrøtnøng wekvt namaq svng èzi daqnønge. Vní, èlánøng wekvt lá èlún daqnønge. Vshø̀m, nàkoknøng wekvt namaq svng ètána daqnønge wae. Kadø íe wani røt gǿí nø lú nòe, láò gǿí gø lá lú nòe, vkoqò gǿí gø svng gø tána daqòe wae. Yalòng nø kàngpè Yesu Kristuí shvngøt we vjú røt kà íe. Vrá gvray kaq vjú èrøt dvgvp nøt vní nøt vní shvlē røt mvdaq, kadø nøt vní nøt vní shvlē wa we nø pà svng wae. Mati vchuq tut ní ciq kèní bìciq, mvlún daq ngò ma, lún daq ngòe ma, vjú nø røtnò pà í rvt røtnò we dø í ni wa nø kà ca laq mí, kv́mnøt màdá shǿn dv̀ng røt lòng nø wawa dø íe. Wervtnø kàngpè Yesuí kv́mnøt kèní vlǿmshì nø tní èrøtnøng wa nø shvngøt we íe. Vrá tǿn tiq pv̀n nø mvrà vchángshì dá ngí jú røt ràe. Tiqdv́ng vsvngò mvrà chuqna dá ngí vjú røt ràe wae. Yaciq nø gvzá vchvk we tiqciq íe. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp gvrayí namaq mvrà chuqnalv́m rvt namaqí nø vsvng tiq gǿgǿ nvng nøt nàyv̀ngkénøng we vl nìnø èchuqnanøng wae. Mèchuqnanøng kèní nø gvrayí gø namaqí nàlénøng we mvrà svng mèchuqna daqnøng wa nø Marko 11 tut 25 ciq kèní 26 ciq, Mati chuqtut 14 ciq kèní 15 ciq vdòng taq shø̀ nò we v̄le. Wedv́ng wedø tiqdv́ng vsvng kaq tá svng tàle mvrà nàchutkéā kvt wawa mvrà shvngø̀m we íe. Yalòng nø gvray pè shóngnøt kèní wá lú nì we íe. Wedø wáshàì kvt wawa vjú røt rà we tvrà rì nø shvla we íe. Vrá vjú èrøt lòng rvt dvshv́ngshì mvdaq vdè dvgùng láshìlv́m mø̀í dvgùng láshì mvdaq wa nø kàngpè Yesuí Mati lèga chuqtut tiqciq kèní vbìciq vdòng taq shvngøtne. Shvla we bv̀nlì vsvng kaq dvsházā bv̀nlì vjú jejú gønpaq èzí daqò ke dvgá vsvng ngí sháò dø vcha nø dvshv́ngshì dvgùng láshì nø tní mèwani nà vbàng pā wurí shvla we bv̀nlì èwàò lòng nà vgwé pā wurí laq mvsháò wa nø kàngpè Yesuí shvngøtne. Wekvt mvyø̀n pvng wàò we rì svng yà ngò pè gvrayí nà svng zìbè nàtv́ngā daqe, nàwv́ngā daqe wae. Vjú røt dvgvp kadø wáshì rà ma, Mati vchuq tut pungwà ciq kèní vshvt ciq vdòng taq shvngøt we v̄le. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp kok vdòng svng ègòngnøng nø bv́ngkà ècøtshìnøng dá ngí mvyø̀n vdòngø èrøtnøng mvyø̀n vdòngø vl pè nvpè svng vjú èrøtnøng wekvt mvyø̀n pvngø yà ngò pè nvpè gvray a ngí namaq svng zìbè nàwv́ngā daqnønge wae. Namaq vjú èrøt daqnøng dvgvp wv́ngzà rì røt dø kà màdá batnì battv́ng mènà nínøngni angmaqí nø kà gvzá luq dø èrøtnò yv́ng kèní gvrayí tá dae la nòe. Wervtnø angmaq taq mècv̄nshìnøngni wae. Kadø íe wani namaqí nvpè svng shini vjú mèrøtnøng vzv̀ng kaq kèní namaq kapà èrànøng we a ngí shvngbe vsháshaq íe wae. Mati kàru chuqtut pungwà ciq kèní shvt ciq taq shvngøt we mòngkà íe. Gvray kaq kàngpè Yesu kaq vjú rø tnì dvgvm cipshì nø tní kv́m nø tní røt ràe. Vlǿmshì we nø tní røtshìlv́m waí wa nø dvshat we kà yayv́ng na ròe. Pàmvrá